Wiahla de dileng loale nan sounpar ehu me ni siluh nan wihk ehu pwe ih me wia par ehu, kilel en par ehu seiloak sang sas. Sangin lih pwuki kepwalki me wiawi nan sasi kousoan me elehda sasi kesempwal de lih de rahno. Esek mwanemwen pwe rahnen Kauno ieu me rahno. Sasi en pwili kamehlele pwe Kauno me malipe sasi pahpa men sounpar ehu aio, de rahno sasi kesempwal ni rahnen Kauno ieu. Pwe ih me ngehi men weliankihdi mwomwohdiso de wia kaping lap wiledek ong ire peneinei en late Yosio Samuel. Emen sasi former Soulikin Tolu, esek wia wahwen sounkowa, de esek wia sounpadahk en sukuhl men, me kisakis koaros wia. Paro aio, ngehi pwe kumasi en sek pwili paseng ngehi pwe ngehi emen me loaloid kin eh sang peneinei sounpar aio. Pil en mesei pwili keredi paro aio. De paro me ngehi inenen kapingki perenkihda doadoahk lap me peneinei wiahda kasalehda en wolemen eh ahneki limpoak, kadek, kanengamah, de sek ih emen me ahneki lamalam en miniminpene. Poadopoaden wolemen kumasi koaros mwahngih, eh ahneki peneinei iok, a e kaminiminpene irasi, irasi wiahla ehu peneinei de. De pwe ih me kisakis en kapingki ong poadopoaden wohl kesempwal men late Yosio Samuel. Ngehi weliandi mwomwohdiso de kapingki ong ire nein Yosio seri koaros, peneinei koaros me pwili paseng doadoahko. E soh mehkot me se kalahngan en wiahkin kesikeslahr kalahngan, pwe kihla mehkot lokaia deri. A ngehi kamehlele pwe Kauno men kesikahl kisakis me pwene en kesikahl wia mwahu, doadoahk mwahu, doadoahk ling, doadoahk pwoh mwahu, kumasi kasalehda rahn. Kalahngan en kumasi ong nek de ire tungoal de